Aleluya! Yin ame ijemo ajema-nu, Obaŋa tye akobo ni yin ibinwoŋo bal adwoŋ arac, itye jo akwodi, itye mero, itye cot, itye bato jai, itye yako jo, itye yako jo mo, Obaŋa bipwodi matek. Aleluya, pe tye gin a loo Obaŋawa. Aleluya, pe tye gin a loo Obaŋawa do. Aleluya, pe tye gin. Obaŋa tye akobo ni, wek kwoni no eno, bin bot Obaŋa, wek kwo me mero, ijemo ajema i koŋo, ba iwot kede i polo. Aleluya, bin bot Obaŋa inwoŋ caŋo, inwoŋ gonyere, Obaŋa bitimi kica. Yin ijemo ajema i kwoni no eno, kwono pe teri i polo. Aleluya. Pe ijem ajema i kwono eno, pe biteri kannoro. Yin ijemo ajema i cupa, caa ducu wot kede rwaci. Ni koŋo obedo cegi, yin inwoŋo pwod matek. Bin bot Obaŋa. Aleluya. Bin bot Obaŋa, koni dwog bot Obaŋa. Pe ijem, lok kwoni. Pe itema ba. Omina, lok kwoni. Pe itema. Adipo wi. Adipo wi. Iŋeo Bond 7. Iŋeo Bond 7. Nyiŋ Yecu. Amito tin ilaro oko. Iwek koŋo oko. An Amiŋ. Bin bot Obaŋa. Bin bot Yecu. Pe itema ba. En akobbi no. Pe itema ba. En akobbi no. Pe itema ba. Aleluya. Bin. Wek koŋo eno oko. Wek koŋo eno oko. Itema mo. Bin bot Yecu. Itema. Ilokere oko, ilok kwoni. An Amiŋ. An Obaŋa oora boti. An Amiŋ. Abino alok kwoni. Alok kwoni. Pe itye yemo, pe itye yemo. Pe itye yemo, alok kwoni. Yin ijemo ajema i kwoni. Pe itye yemo. An ikite. Cawa me koŋo tye. Pe itema eryo. An Amiŋ, an Amiŋ. Tekum, daŋ, pwony me pwony. Kare me otura. Mo otemo juke koŋ. Bond 7. Obedi. Hello, Jegere. Jojok. Watch it. Koini. Watch. Nen comedy no, tye i Comedy Friday. Pi jo ducu owot ka i YouTube te subscribing. Keken hit the button. Tang. Go Laŋo. Eka ite timo the sharing. Hello. Ite liking. Kine. Whoa! Remember, Comedy Friday is all over the northern Uganda. My name is called MC Shock Absorber, alongside Jojok, yeah, man, Zegele. Wow. You go to the YouTube, Comedy Friday, you subscribe, you link up. You remember, big up. Aleluya. Yin ade timo tim apol me notowa i tekwarowa. Wan pwod ogeni. Won nyaciwa we wapwoyi pat, pien itye i cunywa. Wan pwod ogeni. Piri apako we, pien itye i cunywa ya, wan oto atoa ma.